Республикаса юралысь Владимир Уйба сетіс Иван Павлович Морозов нима орден Анатолий Гуменюклы. Анатолий Степанович 30 воысь дырджык уджаліс геологоразведкаын да мусир перъян юкӧнын. Пуктіс тайӧ тэчас сӧвмӧдӧмас тӧдчана пай. Паськыдджыка водзӧ мунысь сюжетын. Награждается Гуменюк Анатолий Степанович, ветеран нефтяной и газовой промышленности Республики Коми. Радейтана республикаысь ыджыд награда. Коми мулы Анатолий Гуменюк сетіс 30 во. Ӧні мужичӧйлы 90 арӧс, сійӧ кӧсйӧ ветлыны мӧд чужанінӧ. Гижӧ сы йылысь небӧг. Разрешите мне выразить благодарность всем тем, кто принял участие в подготовке материалов к моему награждению, и особенно вам, Владимир Викторович, за такую оценку моего труда за многие годы, работая в Коми ССР, которую я считаю второй моей родиной. Комиӧ Анатолий Гуменюк воис лунвывсянь, кор помаліс Львовса политехническӧй институт. Кутіс уджавны Войвож сиктын ремонтно-механическӧй заводын. Там начал свою работу с очень видными, крупнейшими специалистами. Сэні ме заводиті уджавны Европа да Россияысь ыджыд опыта специалистъяскӧд. Надзӧникӧн велӧдчи ставыслы. Но гортӧ эг бергӧдчы, кольччи 30 во кежлӧ. 30 воын сійӧ ветліс Ухта, Мылдін район, Печора, Вуктыл да Усинскӧ. Восьтіс уджъёртъясыскӧд 43 мусир да биару перъянінъяс. Уджаліс кывкутӧмӧн, лоис веськӧдлысьӧн. Анатолий Гуменюк пуктіс тайӧ регионса тэчасыслы ыджыд подув. Босьтчис юрнуӧдны СССР-лӧн химическӧй да мусир перъян машиностроение министерстволӧн юкӧнӧн. В моём подчинении было около 60 заводов. Ме кывкуті 60 завод вӧсна. Ми вӧчим оборудование, мый отсаліс перйыны мусир. Пенсия петӧм бӧрын Анатолий Степанович босьтчис гижны. Сылӧн эм нин некымын небӧг, мый сиӧма республикаса мусир перъян тэчаслы. Ӧні гижӧдас коймӧд нин небӧг, кӧні висьталӧ бӧръя 30-ӧд вояс йылысь. Я бы хотел, конечно, поехать, посетить то место, где я начинал работать, Войвож, где родилась моя дочка. Ме эськӧ кӧсйи волыны Войвожӧ, кӧні ме босьтчи уджавны, кӧні чужис менам ныв. Ме сэні олі матӧ сизим во, а сэсся окота ветлыны Вуктылӧдз. Сійӧс кыпӧдісны менам уджалігӧн. 2014-ӧд воын Анатолий Гуменюк лоис Коми Республикаса почёта олысьӧн. Ӧні сылӧн эм нӧшта и Иван Павлович Морозов нима орден. Сыкӧд Анатолий Степанович коркӧ тшӧтш уджаліс.